Imnayn-nneɣ iɛzizn, g wanig tellam, daxel Lmeɣrib neɣ berra-nnes, merḥba yes-wen g lḥelqa tujdit zg lbernamej-nneɣ Ma rad ncc ass-ad. Ass-ad altu ad yili agid-nneɣ ccaf Lḥusayn Ccibani, nna ɣa aɣ-isnɛt ict lwesfa yaḍnin zg lwesfat-nnes nna yetwassen isent. Ad nreḥḥeb yes s isem-inu d isem-nkun. Merḥba yes-k, ccaf Lḥusayn. Xir nurem, barkallahu fik. Mak tɛna ṣṣaḥt, kulci di lman? 10 ɛla 10. 10 ɛla 10. Ara ini i imnayn iɛzizn ass-ad ma ɣa s-nni, ma ɣa nsug. Iyyah. Ncallah ass-ddeɣ ncallah ur tamẓ ca ɣ luqt. Iyyah. Dayman ssurɛa, imci-nna s ttinin. Ncallah nexdem ncallah s iḍarn ufullus iɛemmren s lfromaj. Iyyah. D les artichauts ncallah iɛemmer s lxudrt ncallah. Ad tili ɣir lxudrt d lfromaj d ufullus. Iyyah, d lquq iɛemmer s lxudrt ncallah. D lquq inwa g waman. Inwa g waman, inwa g waman beɛda, annagi d inwa g waman d imḥa n lḥamḍ, bac ad ur yamẓ llun. Iyyah. Lwesfa tuhan, ur dik-s illa ca iwɛer. Ini-aɣ, ccaf Lḥusayn, lmaqadir nna ɣa nḥtajja. Iyyah, waxxa, merḥba. Ɣur-aɣ aḍarn ufullus. Iyyah. Ikemmel. Iyyah, rebɛa n iḍarn ufullus. Ɣur-aɣ tiflfelt tawraɣt. Tawraɣt. Ɣur-aɣ dadaɣ jilbana. Ɣur-aɣ dadaɣ rrbiɛ, kullu, yeɛni nbbi-t s lmus. Iyyah. D yan ǧǧat ad as-nsker d zgen. Zg wafla. Zg wafla, ncallah. Ɣur-aɣ dadaɣ lfrmaj azgwaɣ, lḥamḍ, nta d uẓalim, nta d ncallah. Uẓalim, ncallah. Iyyah. Ɣur-aɣ dadaɣ lquq, ya tkraḍt, ad as-nsker ncallah décoration d llubya. D llubya. D lɛeṭriya, imci-nna ad t-ksiwes, dayman. Lxerqum abeldi. Lxerqum. D skunjbir. Iyyah. Zebda, tisent, libẓar. Ma yedda qqiman? Ticcert. Allah yerḍi ɛlik. Ṣafi. Skunjbir tujdit ɣas tiwit tkit-id, ur tẓḍi ca. Ncallah, ad irẓem ci cwiya imḥi i waman-nnes, ncallah. Ncallah, ma s ɣa nbdu? Ad nbdu ncallah s uḍarn ufullus ncallah, as-nɛdil ncallah. Ad as-nɛdil. Ṣafi? Ad nsidex cwiya s ṭṭerf. S ṭṭerf, bravo, imci-nna. Ah, imci-nna, bismillah. Ad nasi tahedda, ad as-nexdem, ḥtijada. Imci-nna. Ma yella xas-nɣi, ar yaɣ di tyat lmeqla. Takswat. Iyyah. Igar tisa fell-an bac ad terxi ci cwiya. Mezyan, kečč tesɛud. Ṣafi. Bismillah, ad nbdu ncallah g uḍarn ufullus ncallah. Hatin, han amezwaru, han wis sin, han wis kraḍ, han wis rebɛa. Ɣir as-nini i medden bac ad issinen yiwet ṭṭariqa, aḍarn ufullus, aḍarn ufullus imci-d ɣid-iyya, axi-j i mazdar, walakin, iyyah, iɣes-nni tili n mazdar. Iɣes, nekkes-as, iqqim-d ma fell-awi da t-ntebbi imci-d, bac asra ad dik-s nsugjem imci-d. Dɣa ad tini, ncallah, cckel, ncallah, imci-nna, ncallah, ad nḥawl, ncallah, ad iqadda ci cwiya, mgirad, kra n dɣar ila d-yanfen, am imci-d, bac ad t-isugjem ci cwiya tisant, tsugjem tisant. Imḥa d cwi, am lfili, am mɛdil, ad irẓem mezyan. Ad irẓem ci cwiya. Ad nas-irẓem, ad nas-irẓem, fi saɛ ad iṭamẓ sinwi. Ṣafi? Iyyah. Ad nas-irẓem, fi saɛ ad iṭamẓ sinwi. Hat-nin dɣi kida imci-d. Ad nɛdil wa s-ijj, s-ijj. Iyyah. Han tisent, han s-aẓya. Ṣafi. Ad as-nsker imḥi n tisent seg wagensu, imci-d. Ad as-nexdem kulci g ict n lmert. Niy-asn cwiya n lebẓar. Ad as-niy daɣ lebẓar. Ur illi ma gifen xeddem s ufus. Iyyah. Ad tissineḍ lmiqdar lḥajet nna tusiḍ. Ḍaruri, ḍaruri. Ufus da itleɛb dur, xas ufus da itleɛb, ya. Tissineḍ cḥal d teskert, kulci tili d lbenna ufus, subḥanak ya ɛḍim. Ad ak-kkseɣ wa? Iyyah, ad ak-kkseɣ wa. As-nzi i terḥamt. Lḥamḍ ay d netta bac niya afullus. Wid ɣer-ɣ, ad t-nesni i lḥamḍ g tlaja. Iyyah, la yetteswi aman dɣ lḥamḍ, la yettiẓid bzzaf. As-nzi cwiya lḥamḍ, imci, dɣa imci, imci, ṣafi. Ṣafi. Ila qqimen ticcert. Illa ticcert, ur tira tsyas, ida titaǧǧa imci-d, da titgar direct agensu. Iyyah, s daxel. Titgar direct. Ncallah, nkunni ass-a, ncallah, ad t-nebbi. Ad t-nebbi. Imci-d. Niger-t agensu. Ṣafi? Ya. Ayda nniɣ, nek tif mc tbbi, ḥma ad trẓem cwiya rriḥt-nnes. Mc tqqim tkemmel ur da trẓem ca rriḥt bzzaf. Ila nta ad t-amẓen tebbi g uksum, imci tsugjem g uksum, bilaxeṣ aksum azgwaɣ n uɛejli. Aksum uzger netta mc tḥukka ɣir s id netta. Iyyah, ana xti, tḥukka-t ci cwiya n wagensu. Kull ṭṭariqa nna s da nstexdem ttuma. Iyyah. Ṣafi. Ad nasi dadaɣ lfrmaj. Netta aya. Lfrmaj ibbin, azgwaɣ. Ad ibbi, ma ɣad tasit wadda ɣ illan, bḥal ma ittirin, nqul lḥkak. Ad irqiq ci cwiya imci-d. Ṣafi. As-nsker imci-d, niger-as agensu. Wa s ɣer ssizar la ttafad aksum ufullus nna iɛdil dik-s lfrmaj zg daxel. Iyyah, xas ɣas ad t-tasit, tdqq lmeqla. Hiya ṣaḥ. Walayni yif mc tɛdild g taddart nnit, ad tissind ma dik-s illan, lfrmaj tuɣ d ujdid, tɛdild as-s. Ayn ad itris i lmunasabat? I munni tgi dik zzar. Ittuzir bnadem, ur ɣur-s tlli luqt, neɣ ad isker imci-nna. Ur iri ad isker dɣen ṭṭariqa, walakin laḥsen am imci-d. Tiy-t g congélateur, maci muckil. Ad iɛdil g tlaja, iyyah. Ṣafi, as-ntgi imci-d. Cuf, mi d-nasi ɣir g iɣes ad. Tesstwid ɣir lmus. Hat da nsay mani ɣa ykcem iɣes. Imci-d. Nsugjem dik-s iɣes. Fi lmaqadir, lwesfat nefs lmaqadir, ma ɣa tbeddel ɣas ṭṭariqa, xas ad nɛdil, ad nɛju mezyan, ɣas ṭṭariqa mak as-niya. Am tad wass-a, ɣas ṭṭariqa mak ɣa s tkksed iɣes, mak ɣa tɛdild iɣes daxel g uksum, ḥma ad tig cckel lmuniya, cckel ḥsen. Ad nzid sul daɣ yaḍnin. Nsker dayman s lmus. Lfetḥa. Medden kulci la ttissin mak ittg niwi n ufullus. Lmaqadir dima. Afullus ixeṣṣa abuḍ-nni ad ur ittebbi. Ixeṣṣa ad ittyamẓ. Ḥasab abuḍ-nni ɣa ig ndir kulci. Ixeṣṣa ad dik-s iqqim ur as-nttekkes usriɣ zg wafla. La. Liɣanna medden ur da ttirin asriɣ, la t-ttekksen. Galu ṣafi, ayda nzri asriɣ ḥma ad yamẓ, ḥma ad aɣ-yamẓ aynddeɣ zg daxel. Iyyah, hat netta ad ittyamẓ, maci aksum ad ittyamẓ, maci. Hat netta ad ittyamẓ cckel. Sul ad ikcem ɣer s uferran? La, adɣ la, ncallah. Ɣas nqli ncallah. As-niy dɣi g imḥa n zzit ncallah, as terɣa cwi. As terɣa. Ad ak tamẓ. Iyyah. Imci-nna. Ixeṣṣa tid bzzaf n zzit. Iyyah, bac ad amẓen llun. Bac aynddeɣ n jjelda ad tamẓ ci cwiya llun. Ṣafi, imci-nna. Bismillah. Allah ibark, bismillah. Xar-m zzit, da ttiri ci cwiya. Ara lqerɛa nnes, mezyan. Allah yerḍi ɛlik. كيف؟ يلا. زعما سبقا شي شوية. أغا سيس تزناقص، والله. درت بتي الزيت، برافو. صافي، مشينا. هاكا هنا دغيا. لا، سكر غير هيد اللي صافي. كيي هايا ور تحركد. غا تامز اللون. تامز اللي قلت شوية كلشي، ما جا شي بركة. لكن زڭ داخل، خصا اد يقيم نتا مزيان، حما اد يزيري زڭ داخل. يمشي ار تامز اللون. ها، ار ينوا. أنا خارج قاعد في الغرب. أتا ور تحركاس بزاف اليغ زويغن. ها ار د ياغول باش يبدا. غ الكاسرونة إن شاء الله. بسم الله، هكايا. بصح الكاسرونة ما غا ديڭس تزيد، ما غا ديڭس اد نسكر إن شاء الله الحشوة، المرة اللي نديسيمون إن شاء الله. اكتفى البوطة. إيه، مزيان. سيغ البوطة. اد نبدو إن شاء الله س ؤزاليم. أزاليم، اد يس نبدو إن شاء الله. هات يبي نتا ؤبوي مزين. أيا هاد ؤبوي مزين. الخضريات منين غير لا تبين نتا التعديل. كلشي تبيت عندنا. تيفلفلت يوريغن، نغد اللوبيا. إيه. الجلبانة خاس تمزي، د الربيع. تخد إسم نس أزاليم. يجي بين نتا أزاليم، بيت صبري ميح. يجي بيضا كيمشي غير الزنومان. أيوا. يجي سدان ومنا، حتى تخزن وريش اللي واضحة. يعني ور يخديم. أيوا. إوا واش كنا زعما نحرك. ور اس تڭيت شوية ن الزيت. اد نڭ شوية ن الزيت إن شاء الله. قياس معلقة ن الزيت ما خصناش. إيه. تقريبا يسير تغنجايت يعمر الحليب. إيه. يسير الحليب. صافي. نسكر اس يان الطرف ن الزبدة. باش اد اس نسمي شوية ن الزبدة. هي الزبدة لا تاكا نتا الريحت. خصنا نشوفو الجنب كل. أيوا. ت نقلب غر الجيهت يضنين حما اد تامز اللون زڭ يديسان، زڭ يديس يضنين. غادي نرزم شي إيمي ؤزاليم. الوقت نا يجي نرزم إن شاء الله. غادي نرزم شوية. غادي نرزم شي شوية. اس نزيد غير الربيع، غادي نزيد غير الربيع هادي نبي دا. لكن حما اد ديغ غير شوية ن الوقت، لا نبي، نزايدت خف البصل. ما تزايد خف البصل. الحاجة دايما يتامزن شي شوية س تنوي. لوبيا. لوبيا. لوبيا نبيت ؤبوي مزين نتا، حما اد تڭ في مرة، ور تامز شوية في مرة. باش اد تامز شي شوية س تنوي، نزوور لوبيا. غر دار تيفلفلت يوريغن شوي حما اد توش اللون يضنين. إلا غير رغم لا البصل، أزيزا ن الربيع. أزيزا ن الربيع ار تڭيرا، باش عاد تامز نتا تينوي. إيه. يعني دقيقة ما درتش ما صافي تامز. خف اللون، كستي ولا غاك خف اللون. تنتورق شوي حما اد نبدل شوي اللون. شوية. انا صورت خصك تزكوا، خصني يقول لي اللون درتي، ماشي مشكل. غير غدا اللون تقريبا يخون ام واد. يعني كاين شي شوية اللون. إيه. كتبدا شي شوية. شوية. اد تيزيري، يبدا. اد تزيد شي شوية. تزايد دي شوية ن البزار. إيه. تيسنت. تيسنت. هاد اسن ديالنا ن سكنجبير. اد تحكاد سكنجبير. أما الريحت ن سكنجبير ني يحكان ور يد ام وين سكنجبير يان. واضح سامان. واد لا تيزير شوي قبل. تيزير واضح شي شوي سامان. اس نزيد دغي. الجلبانة. الجلبانة. كاين شحال القياس ن تياد؟ الجلبانة؟ إيه. هي تقريبا كانت 200 غرام بالضبط. 200 غرام. 200 غرام الجلبانة، 200 غرام ن تيفلفلت، نفس القياس. 200 غرام، 150 على حساب القياس، هنا غير لانداد، 200 غرام تاخذ هنا في ربعة، القياس 200. خاصك تحضر إن شاء الله، تامز إن شاء الله تنوي، عاد نزيد إن شاء الله زيت بلديس. غير يحضر ديال سينوي، عاد نزيد إن شاء الله زيت بلديس. هاد ت نحرك اس شوي، وي يضنين. اريتخ غ البوطة. إيه، ديغ إن شاء الله اس نزيد إن شاء الله تيفلفلت. تصور. ثومة. Ttuma. La nzayad cwi n ttuma. Ttuma ci cwiya. Ticcert, ticcert niyat g uksum. Xas nzayd ɣas cwi. Ticcert as ngi mci d as nkerẓ ci cwiya ticcert. Bac ad trẓm bzzaf i waman. Ayyih. Lɣumaɣa. Lɣumaɣa neɣ d yazir. Ayyih, yazir. Yazir ya munna la itnurẓum ayd nta rriḥt iẓiln g ccurba neɣ deg lmerqa neɣ da. Lxerqum. Nxerq ayd nas ci cwiya llun. Nḥerrek dɣik ci cwiya. Ngr-as aman. Naǧǧ-it ad yukk. Ayya. Bɣi, as nzayd dɣi kamel. Ay ddeqq ma ṣafi. Ad as nɣmes, naǧǧ-it. As nɣmes, naǧǧ-it, ṣafi. Ɛla xaṭer-nnes. Kni wis as nzayd aman i lxuḍrt. Ya ṣafi, nzayd aman i lxuḍrt. Naǧǧat-t. Naǧǧ cwi dɣi mzyan. Ad tḥemmṛ mzyan dɣi g lmeqla. Ayya. Taqriban ɣur-m taqriban yat 20 dqiqa ya wid. Dɣi 20 dqiqa wid, in ca Allah. Ṣafi, kulci in ca Allah yewjed. Ur, in ca Allah. Ccef Lḥusayn. Ṣafi, ma ca lbaraka. Ayya, ṣafi. Ifullusn ngwan. Ayya, ṣafi, hadi ṭab, ṣafi. Ikfa d lxuḍrt awd nttat tgwa. Kulci. Hadi kkseɣ ifullusn imini. Hadi rriḥt. Ayya. Rriḥt tzil, tbark Allah. Lḥaǧt n tegdit. Tactit, tactit. Tactit. Rrda. Ṣafi. Qbel ad ndrisa, ad nkaramiliza wid, nesnas yat décoration. Ɣas ala tbid lḥamḍ, ɣas ad tzewweq deg-s. Ɣas ad zis nzewweq. Ṣafi. Rax ṭṭebsil-nna ad as ndikur in ca Allah. Ih. Lḥamḍ lli irẓem i waman seg. Ad tnrr ci cwiya s lbuṭa. Ad tnrr cwiya s lbuṭa. Ṣafi, nekkes-t-id in ca Allah. Imir ɣad ak-iniɣ, ɣir nrẓem cwiya i waman bjayuk, ixṣṣa ad yig cwiya. Ixṣṣa ḍaruri. Ḍaruri ad nrẓem ci cwiya s lbuṭa, ad nrẓ mliḥ. Ad nẓ llun ci cwiya doré. Ayya. Ddahabi. Nisas ḍak bismillah, nsers yiwen da. Llan deg wammas. Ayya. Ɣimd ziyana. Ayya. Kuqṣryan garo, ku ca d wenna ira. Wenna ira ad tili g wammas ɣas nzewweq-as, nsers lxuḍrt zg idisan. Ayya. Neɣ da tili lxuḍrt g wammas, isḍur-asn ifullusn. Ku ca d cckel-nnes. Yalla, ɣa nḥerrek ci cwiya minna. Tbark Allah, ddikur. Imken ad ɛemmreɣ wida, bac ad nrbeḥ imiḥ n lweqt. Taɣenjawt igan ci cwiya, hada ad dudit. Ad amẓeɣ akk wida. Ha, ad tn nɛemmer. Ad amẓeɣ ad nɛemmer ci cwiya ɣa kimki. Ṣafi. Sers-it g idisan. Ih. Lxuḍrt-a tzil i ṣṣaḥt, mec illa ufullus anamuya neɣd uksum, ixṣṣa ḍaruri ad tili lxuḍrt akid-s. Ad isin lxuḍrt ci cwiya, nuɛa ci cwiya, lxuḍrt tebda tɛawen. Bilaxaṣṣ lxuḍrt dɣik, wana ɣyuz ṭṭariqa n tnwi mixte. Tlla. Ixelḍen. Ih, ixelḍen. Tlla par concentration, tili mixte, tili par expansion. Tlla tnna irẓmen lidam-nnes. Ih. Tili tnna wer irẓimen, waxxa hadak tqqiman les éléments jmɛan. Tili tnna nitni ixelḍen, maci dak lxuḍrt trẓem walu, walakin tjmeɛ. Ih, tmun. Ih, tmun. Ih. Ṣafi, hadik ssaɣṭa. Ih, baraka, nkkes-t, ṣafi. Imken ad nzayd deg-s lḥamḍ ḥma ad irẓem cwiya aman-nnes. Ih. Ṣafi, manta lmerqa nslat ɛdija. Hadik ṣafi, ṣafi. Ih, ṣafi, kswina. As nsfeḍ cwiya idisan. Ih, ci cwiya. Lḥamḍ-a tniɣ xf ufullus. Lḥamḍ, bzzaf d ufullus. Ar ittddu bzzaf d ufullus, awd islman. Awd islman, ayd ntta, ih. Ih, tslek. Tkmer zg walsa. Ih, as ng imiḥ n décoration swid. Lmɛednus, tzewweq zg uflla. Ih, tbark Allah ɛlik. Ih, lmuhim, lidam ur as ccnaɣ lidam bzzaf. Lidam, tssnem, kul lidam da iḍerra ci cwiya ṣṣaḥt n bnadem. Ih. Yaɛni aḥsen yun ad ig dima lḥsab. Ayda cckel-nnes zg uflla ayd ntta izil. Cckel ntta izewweq lxuḍrt, tzewweq da cwiya, ṣṣaraḥa zg uflla ayd ntta yucan cckel izil. Ɛeddun d lalwan gu qṣri ntta. Llun dayman, kulci llun daba, ad isin ad igr les couleurs. Yaɛni ḥebcana, azeggaɣ, umlil. Ad isin, ad ic-as ci cwiya ddikur-nnes, iḥla ci cwiya ṭṭabaq. Ih. Huwa bṣṣaḥa u rraḥa. Hatin hada. Hatin ifassn-nnek lla ttɛdal ad isin lḥwayj zilnin. بارك الله فيك. In ca Allah tili dag-idnaɣ waṣafat ḍnin, mkar ḍnin, bac ad tsnɛet lackal ḍnin in ca Allah. In ca Allah, imal in ca Allah. In ca Allah. Ccef Lḥusayn, lla k ntcekkar altu xf lmaklat-ad. بارك الله فيك. Ad tili dag-idnaɣ waṣafat ḍnin. Dɣa imal in ca Allah. In ca Allah. Imnnayn-nneɣ iɛzizn wala tiɛzizin, kcm, ccef Lḥusayn, bṣṣaḥa u rraḥa. Nuǧǧa-kun g lman d lhna.